ظروف العمل اليومي على قارعة الطريق جعلت من هؤلاء الأطفال يمتهنون بيع الدبشة والمعدنوس، إلا أن خطر إرهاب الطرقات يحدق بهم. زنوزغ الدبشة غالقرن نبريد، تصور، تعاونغ إيمان نوغ. وكم تصورد دي واس؟ كم تصور؟ ساعة 40، ساعة 20، ساعة. زنوزيغ سلفيني تربي، تعاونغ إيمان نوغ، نسرق الرمطان وخلاص. تا سياسي ثمورث نغ، أمان نقلن سزيسن، نتسزيسن. قريت زعما رمطان سوات شهرين، ميراد وجد زنوزيغ دي رمطان. زنوزيغ لا يتوى ثمروانت. عمل اقتحمته هذه البراءة كل موسم رغم صغر سنها لمساعدة الأولياء على تكاليف الحياة الصعبة. دبشة نساغيت على أساس اسمك عاد نتمورث نغ، وما حلان ينظيفن. خطا حاشا كما من يقبحن. وتعاون الولاد هذا كن ذا مساكن، تصورن اخبوس نسن اكن هنين. راك سكن في بلاصة قناة سيس قواغين. تقن دبشة سي رمطان غر رمطان، تراقن غر وبريد زنوزان. هذه هي خدمتهم. جميل أن نعلم أبناءنا الاعتماد على النفس، لكن بما لا يسلب حقوق هذه البراءة وبعيدا عن كل المخاطر المتربصة بهم.